بسم الله الرحمن الرحيم. Зайд ибн Халид аль-Джуханис, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «من فطر صائما كان له مثل أجره». Марха кхобуш хилла волчуьнга марха дастийтинчунна, и марха кхаьбначунна болу маьл, и санна болу маьл, цунах тера болу маьл хир бу. «غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا». И марха кхаьбна волчунна цхьа а эшам а хир бац цо марха кхабарна цунна хилла болчу маьлах. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: марха кхобуш хиллачуьнга цхьаммо марха дастийтичи, оцу марха кхаьбна волчунна санна маьл хир бу и марха дастийтина волчунна а. Делахь оцу марха кхаьбна волчунна шен маьлах цхьа а эшам а хир бац цунна. И марха кхаьбна волчунна а, цуьнан марханах кхоччуш цунна хила безаш болччул маьл хир бу цунна, цуьнга марха дастийтинчунна а цунна хиллачул и санна болу маьл хир бу, аьлла, иштта и маьӀна долуш ду иза. Ша марха кхаьбна ца хилчи а, марха кхаьбначуьнга марха дастийтичи и марха кхабар санна маьл хуьлуш хилчи, дуккха а маьл хуьлуш хилар маьӀна долуш ду иза. Еш йолу Ӏамал, деш долу хӀума кӀезиг бен дацахь а, кхузахь Ӏеламнаха и марха дастийтар бохуш дерг и дуккха а даар цунна хьалха охьа а диллина, дуккха а цунна яа хӀума яош бохуш долу маьӀна ца хилчи а, кӀезиг йолчу хӀуманца а цхьаъ-шиъ бен яцахь, хурма елла а, я хи малийтина а, я цхьа мерза хӀума елла а, муха хилла а иза, цуьнга марха дастийтичи, и маьл хуьлуш бу аьлла, хӀокху хьадис кӀел догӀуш ду аьлла иза. Цундела го вайна цхьадолчу мехкашкахь суьйранна марха достучу хенахь, мархий баттахь марха досту хан тӀекхочучу хенахь, маьркӀажа хан тӀекхочучу хенахь, цхьаболу нах керахь хурма хуьлийла иза, я цхьа мерза хӀума хуьлийла иза, иза а оьций арабовлу некъа тӀе, новкъахь болчу машен чохь болчу нахе марха дастийтархьама. Иза, цо и хурма кхаьллина а, я керахь цхьа мерза хӀума кхаьллина а, цо и кхаьлличи марха долуш волчо, иштта цо цуьнца марха дастичи, и хӀума цунна елла волчунна, и марха кхаьбна волчунна санна маьл хуьлуш болу дела. ХӀара хьадис имам Тирмизис дийцина ду, нийса дика хьадис ду аьлла цо хӀара. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.